Hello everyone, Latluida Shārum Season 2, sponsored by Kasar, the online store. Hili welcome sāluida leiya. Yarui katonga shalak eina pamda leida shitsanga. Ishiwui studio decor hi Ting Florist kala iwui makeup hi Pamthing Shimrana sākhamina. Athum sponsor sāmibingli Latluida ningshimida leiya. Ishina ajawui episode mati kashungwui hili ishiwui guest hi aviation field wui einana. Lam thalak kahai lashiona. She's the cabin crew. Awui journey haophok hi Go Air li in-flight manager eina haophoka. Chiwui thili Indigo li as a lead vāzanga. Then Qatar Airways li, chiwui thili, chili vākazanga, Qatar Airways li. Hi almost 9 years complete sāki kahaina hiwui awui profession hili. She is none other than Tamyaola R Shimray from Shangshak Khullen. Ali Temi dala kachungana theiya, katongana ali welcome sākhuisa. Hello, Tamyaola. Hello. Thank you so much. Nali Temi dala theiya, so I'll be more comfortable calling you Temi. Yeah, yeah, sure. Yeah. Ringphālak kahai makeup da ningshiya, ya, nali, nawui ot, nawui khikhi, kayākha schedule sāla, busy sālak kahai schedule hili, ishina kaho thāda nana thāda tu wenda mi ji shibang wa. We are honored, ningshiya da hānga. Honda, ibana, thāda, mai shi exam da, because iva, ili senior sākhamei la tarākha lei, ina nalila hāngkahon dala. Ishiwui field hiva senior sākhamei, ili matuithei khamei la tarākha rāpam rejibing chili, kahona phāmeira da hāngkha, ili additional shimi da, ho da, oh, ho thāda. la da. Thāda mai nai, senior, junior, thāda work experience chiwui tui, nunga every individual na kasā chili, kateokha tamkhui, ngatei sāra yi chili ya, so, thāda, I'm sure nawui einala, nawui experience nganākhui eina thik thāda, nganāda khaleibing vang tamkhui, son sālak kaji nawui thāda, nawui ot sāda khalei chi theingaiya. Eina, athang hānghai thāda ithumna, nawui ot pam hi thāda, yangkalak kahai thāda, ithum thāda air hostess, flight attendant ya, thāda, chi thāda, kahaolak kahai akha ngasāya, very thāda, glamorous sālak eina thāda, all the bright, bright things vang thei thāda. I'm sure behind that, yeah, khangatei challenges thik lei leira. So thāda chiwui discussion chi matāranglakha re makeup da, we want to know more about you. Nawui khararchan shimei khanganāngai lei. Kha da hāngsi da. Nawui khanui da kha wena da. Ai da. I hi athang mention sāhaira Shangshak wui einana. Laga I nganuilakha wui eina Hungpungli yang Tumreili pamkahai, Xavier School li tamkālakha, till 12 eina tangda Ukhrulli tamkālakha, chiwui chiva ayar shokhaowa Puneli. Laga thāda shoktam mamānlaga, thāda shimkhurwui kasak kathāla leihao. Chithāda phaninglaga, ina tamkhangai chila, tamvā khararwui thāda capacity la maleithu. Thāda ishāvāli ithumna, ina thāda hi tamngaiya da hāngki chila mahānglengthu. Chithāda i ot sāphok haowa da machuklaga thāda thaklak eina ot sāphok haowa. Okay. Iwui chi atamli iwui tholābing thāda lairik tamsāser fei, mailemlak eina okthui atamna kha, ai thāda iwui vangla phākhamei leisāra da, ina thāda ishi shimkhur tarākhawui support kasā, ili hi masālu da kahāng na maleilakna, thāda iwui, ina sāngai iwui, thāda iwui ningkachāng kasā chili athumna support sāshonna. Kha athumna mataimei da ringphai, maram i tolop chaoki kaji sāi da. So, thāda nganuilak eina, chithāda i airline li vākazang atam chili, English la ithumwui khayon khayon na school kakā atamli English matamkhuilakna. Chi ayarli shokhailaga ina interview kathā khavā hi, i khalattawui own eina mamatui shoktheimada kapilaga phungkhuifa, laga interview pa hili hithāda vāhāngra kaji. Akham aram a interview pana question horzak mang hāngkha i confuse ai thāda khi hāngda khalei khalei da phāmathathu. Kha chithāda tamvāman, tamvāmanlaga interview hi mimamāna. Chiwui chili kasā akhana Hindi. Oh. Hindi mataikhalei da rātāluihaowa. Chieina, okay, next interview pali Hindi ngarānralo mo da yang. Shimli unglaga Hindi serial kathā hi yang. Thāda imang eina Hindi matui yang. Laga mirror li vāyangkha imang matui yang thāda ithum hi mili ili chithāda tammilu da express la masāleng yang khayaklaga iwui naoshinaobingna matuitheimeikha chili naoshinao kapamping china khamahāngleng chila athum pali. Chieina thāda ithum khalatta i struggle sāsālaga khalamhailak eina Go Air li interview khuihaowa. Laga iwui khararchan hi hāngmamanda, thāda ina teokha aware sāmikhangaiya. I interview first khavā chi thāda, formal kathā hi sangkhavai kaji hila idea hi chāma lei jitla. Chieina ina iwui palazzo pant chi floral, butterfly hi yeksanglaga khavāla. Chi vālaga iwui ashina ili yanglaga lumshan kaili tai ashi chi. Ili holaga, "Okay, we come back on Monday," da hāng jitla. Chieina i phā matāthu jina, chieina, "Ah, pān shoka Monday li rāsālu, laga nawui dress chi change sālaga rālu," da hāng jitla ili chieina i chi. "Ah, okay, okay," da. Da phaningngailaga shim hanungkahaina chi. Shim hanunglaga, da chi atamli YouTube kathā hila tarā mazatnam de. La makeup kathā kasā hila chāma zatnamna wo. Hardly thāda samkaphang chi khani chi khayang de yang. Chieina hila thāda formal chi, chila ina mavālokhuilu, ishi cousin ngarābingna lokhuimida. Chi sangkhuilaga next li try vāsai. Try vāsā atamli thāda kalam hailāk eina khuihaowa, ina kaphung question pa chi ngahānhaida, iwui English kathei na maningla. Chieina na Hindi matuithei khala jan thora, thora da hāng jitla. Chieina khangatei mang khanvālila, ishi interview pa china. Cute sānai tangaose da yang sansālaga. So, ungailaga khuire jila matheimana, shimli ungpamlaga, thāda ning chi i satisfied masā jila yang. Chieina shimli ungpamlaga, thāda iwui sāki kaji ot ungsā shimli sāda ungpam. Laga ayarli sāda kapam chi ot masāmada ningwui maringkaphā kazang, or ina tamkhangai chi matamda ningli thāda kakatata tarākha rāi. Thangkha ishi cousin na thānlaga isha ani ina wo Mumbai li pamsai wo. Chieina golf course li yaothui vāsa da. Yaothui vālaga ithum chi thāda ringphālāk eina, thāda ung chieina. Chi yaothui vālaga ungkha isha mainaowui laptop chi sho jitla. Chieina mail rāisā chi ili. Shortlist sāhaira da. Oh. Ringphānai da yang. Thāda kha i hi nganuilakha, nganuilakha when i air hostess sāngai kaji ning rin na malei jitla. Okay. Just thāda shimkhurwui khavā tui vang eina thāda thakmeithuida responsibility khuishapki kaji, thāda ina nganaoshapki kaji, otpam pa hina kaji vang khavā, khavā, khavāla. Kha thāda air hostess sāhaora kaji excitement la zang, plus thāda tolop zāhaora kaji ringkaphā la zang yang. Thāda chi thāda zatrā mamane. Thāda i khararchan chi sāmei kasā khavā leihaora hāngala. Interesting sai. Chika, i chari akha ngahānsa jina, but nana cover sāhaira chika khiwuivang air hostess kapangao khala da, kha nana thāda nganuilakha chi maleisāmana da hāng yang, kha nana mention sākahai thāda, the fastest da samphangki kaji, or thāda chikaphā chi, maybe nawui vangna da phaning, khalak sākahai leira, nali kapimikahai leira, nawui profession li chika, nana, nawui thāda kaphā hili chaka khalak struggle chika, mai struggle sāi yang, but khangateiwui challenges face sāthāda masālaga nawui samphang, nawui vang right job na da khuida lei da, ina da shānkhuida lei. Ringphāi, nganuilāk eina nana athang hāngthāda tamngailaga matamkhuila nana thāda sākahai chika, I'm sure chiwui arui chi nana regret masāda leimara da iwui shitkasang leiya. Khiwuivang na aruiva you are, I should say you are successful ya. Thāda sāda leili, success sāda leida sanga. Chieina, I'm sure thāda atam chili, oh, hi sāngai ka, katonga hi phākhavai. Sir na ya, adung pa na, everything happened for a reason ya. Chieina chi shānkhuida leiya. Ringphāi. Arui thāda air hostess se ke tumi athang ina job glamorous sālāk eina phaninga job ya. Thāda all the bright things, thāda yatli kasā chi thāda ringkaphā mang ithumna picture thāda machuk khavāli kha, I'm sure chili challenges leira chieina thāda nana shimwui ka hiwui work environment as a flight attendant ya, chiwui detail share sāngasakngai. Exactly. Hāngngaina jitla, mina yangkharāli, as nathum air hostess sai da, you just do the makeup and then thāda vā, hotel li vāpi, apam katharli yaothui vā. Chieina ina sansāla marakhali khangla, mai ithum yaothui vang ina pheisā earn theiya, khamashungla mashunga, apam kathar tarā theiya, chi athishurda tolop chungmeida samphang papamma. Kha aruiva ithumna challenges khi mai face sākhaleilaga, mai sālāk, thāda basic sālāk eina ishi North East wui mina haophok ya. Ithum hi ot sāmamānlaga i Hindi athang thāda Hindi mamatuitheimada ithumli athumna kachipat kathāla tarākha shok papamma. Kha shok papam chi, chi thāda shoklaga, ithum pava ot sāngai jitla, ishiwui mi hiva ot sāthei jitla. Kha tui khamatui pali kha vādaida athum pana advantage khuilaga ithumli thāda chi thāda rek kakrekla tarā shok papamma. Challenges kakhane pana khi leilaga, ni ngayā shongpi sere, ithum ngayā kapi da maleili. Call center li kasābingna ngayā ot sāhaida athum shunpi. Athum chithāda routine chithāda semchila, ithum pava. I aja thora flight vāra, ungkhanao thang hi ngayā ting zatluira. Thākha kapi chi timing mangva chila. Chi ithumwui health issue tarākha kashok papamei, ithumna thāda care makhuitharan ya. Laga sāngmeida paikha sākazila chungmeida kharā rā papamei. Arui, khila India wui law li kapisang kahai iva chiwui section chi number malairekha aviation pilot ranu, cabin crew ranu, zingkum phangāli henda paiakha, any incident, accident na witness kasā, sālala, nawui mikna witness sālala, na hi hearing court li kavā tharan, na hi witness sālaga mavāningpai chila. Ithumwui hi thakle laga kapiwui pattern chi maleimada, mamathāmada ithumwui kungchokli effect sāi da, athumna chithāda hāngkha law li chithāda semhaiyo. Chieina mibingna va hi mashitsang sāmara kha kachangkhat hiva hiva sātsa kachang chili thāda ithumna flight pai zo shunshon laga, or kazāt khangateila shok papamei thāda, arui ithumna UV rays li nganaina thāda zat kahaiwui vang, ahui kazāt kathā kashokla lei papamei. Plus, irated passenger tarākha samphangda, thāda job laga gong langva chine. Sure. Ta chithāda sāda, at the end of the month, iwui tolop kharā atam tharan ina chot kahai chi malaiserao. Lastly yang. Ta tolop chi iwuili ting da message rāsā, rāhaikhalo da, aya, iwui chot kahai chap kahai chi malaiserao. Ta ot kasā hiva, khararnao cabin crew mang, na khararnao khararnao kashi kaphā lei papam sere yang. Thāda, chi mana issue, thāda, thukmeikharla leiluiya yang, thāda, sāmamase khararchan chiva chi. Mai, thāda, risk involve sangda lei yang, chieina thāda, chiwui vang eina tolopla chungmamipam lei, ithum ot kasāli, pheisā chungmeida samphangra, nawui effort ranu, everything chungmeida khala ka invest sā papamei chila ya, chiwui vang eina tolopla mathāsang pamei. Mai thāda, ot katongali, there are pros and cons, thāda, khamathā chakshi lei sere yang, katonga perfect mangvamne. Thāda, the thing is that we need to take care of ourselves. Yang maningla thāda akha akha sālala, even doctors, athumwui duty timing. So, thāda katonga chithang va sermon ya, chieina mai bright side la leiya, dark side la leiya. Thāla, ringphā khana va da ithum thāda flight kazat atam tharan, nathumwui, thāda nathum pleasing personality chi chi, thāda challenging sālāk eina phaningshila, thāda mi tik samphangda lei kachotla, thāda chotnada leisila ya, thāda kapila masamphang marakliva, or thāda khi situation, your moods, thāda marakliva ya, thāda chi katonga kherailaga, na chili kakhareo da, you have to put on your smile ya, thāda chi hila thāda khamathā quality akha lei. Sangai ta, tiwui ta, khili va pi ai na la, mana hi chi, mana hi va quality khamathā khana va hi sākashap ya, chieina hila quality hi maleikha va, masāshapmara chila chieina. Songai lei chieina. Arui, hiwui hina, employment nature wui matangli te hu, kha khararchan sāngai lei. Arui, thāda otpam wui thāda, kathāda employ sākhala kachiya, thāda structure hiwui hi matangli. Okay. Ithumwui cabin crew hiva, institute la tarākha shok papamei re yang, shok papa. Pheisā khaleinaobing va, khisāda va tamkhalei re yo chila. Chikha ana chi tamkhui kahai tharan, ot vākasāli va hi ngavengmeikharao na. Kha issue wui va hāngsei chikha, pheisā hi thāda ara va, lakh 2li teokhamei institute maleiluimane. Lakh 2, 3 ithumwui vang va, hi kapai kasak maningla. Tolop mazālākla, nao akha chiwui vang mang eina, nao kataibing va khi sāura. Chieina ara va chi institute chili va tamlaga ngalāngda ot sāpai haora jiakha, okay, within 3, 4 months recover sāura pheisā va ya. Kha institute hi 100% placement hi mangmamane wo. Athumna thāda airline kaikhabingli tie up sālaga cabin, sorry, campus interview kharā. Chikathā chili thāda khuira kajila maleine chila. Hiva thāda marakhali mang kharāne chila campus interview va hiva. Kachungkhana walk-in interview kathā sālaga na chiwui degree chi leiphalungngaida nali china khuisamphang khuira kajila malei chila. Chieina issue va mibing va, avāvabing hi chiyākha matheimada, thāda ara ili va scam da luhongai hiva. Athumna thāda explain maungsāla, ara nashinaova khaleilaga, thinghang phangai na tolop khao khao ki jinda. So, athumvana va, okay, thākha lakh 2 hiva, khutakli thāda chānkaora. Da phaninglaga athumna chili khuivālaga institute akhali vāzangsak laga course kupkhaiwa chili athum hi khi sāwui lam mathei chi. Ili phone sākhara mi kha leiwo. Naoshinao mi ila zak matheimane. Thāda athumna Facebook li ithumna amuk thā upload sā chida athumna lei ithum reach through sā vak sāne. I chi sāda, institute li rātamlaga arva khi ot sāra khala matheila pamda lei, iva shim pamkhavai lam leine, tangkhan ra mila leiwo chi. Chi phā matāla athumna zatkhavaiwui vang dala. Kha ishi pheisā khalei mi lei, kha sākhalei rikle vātang sākhalei lo yang. Laga, main sālāk eina ara, ina ara hi pheisāwui vang hithāda hānghaola, ina suggestion mingai baba. Kasāngsang chi sāda training khuizatkhavai darkar lam masāmane wo. Main sālāk eina ithumna tui kathāda tamtuira, ithumwui language hi yang. Domestically sāra jiakha Hindi va must ne chiva chiva thāda themphalungra. Struggle chili ot pam vāzanghaiwa chili tamkakhui va hi chotmikhara chila. Kha mavārang kateomeida yang. Ishi va phayākngarok kaida mamatuima. Kha chimang khamong tai naoda va. Chieina aruina teomei tamhailaga. Or just, arui English thāda class kachāng khani khuila, kathum khuila. Laga English mang khinala khangachon maningla, chi atam chili thāda how to crack interview kajiva hi. Chiva chi chili focus sālaga thāda ithumna polish sākahai tharan interview kavā atamli athumwui vang apaimei chila. Chithāda sāda yungsunapa i ungpanla yang. Okay. Arui, awui, ala khila Pangsin chi yang, ala Qatar li pammei. Okay. Da ini hini aruihon hithāda ungpamngarumlaga, inina orientation la rungmi pammei. Katamnao, thāda naoshinao kharāi, laga athum hithāda interest va leina yo. Kha apong hi kachivakva, kachiva hi, thāda kaphā hi chot chila. Chieina inina aida ini pamleilaga ini class teomei kakhuimisei. Da katamnaola rāpammei, kakhuila khuimi pammei. Special sālāk eina apam vali pamzanglaga khuimila kho inina. Laga, thāda inina mock interview la sā yang. Yang kha, thāda 20 days kachāng haoli lunglila athumwui improve kasā chi theina chila. Athum khalattala yang improve kasā chi thei. Kha inina hithāda sāmimangda avāvabingna phāmakta kha khani zanglui chila. Da nanina hithāda sālaga otpam chi nanina sangmihaoki chila da kahāng hi lei chila. Chieina inina ngasan sālaga athumna class school achāwui eina tamkahai chi nana pheisā rarami dakhalei chi. Class 12 hi pass sākhuikhara da tolop zāhaora kaji guarantee leila da yang ngasan sāngaroklaga hānga. Kajiva chi kateokha phaptāngasakngai. Naowui tungli leiwo, ithumna kayākha tamchitheimangda ana ot direct eina samphanghaora kajila malei chila. Kha ana i hi sāngai phalungi chi serious sāhaiakha chiva alung eina thāda rāshokhaowo tam yang. Chithāda ayarli, okay, Delhi hina hub sāi. Any interview thāda international wui ranu, kha ranu yang kaung chi. Thāda Mumbai la leiye. Kha headquarter arui thāda airline headquarter bingva Delhi li chungmeida leiwo. Kha hili trick akha rālui jine. International wui interview kaung tharan, Delhi kathāli interview rāda khalei hi thingthum thingti da. Chi line li vānganingki jila, chili mi makakhuiki jila. Chi mi thingthum thingti chili themkhamei thik zanghaola yang, chili vālaga kaikhabingva, ning katatlaga, ai, tangkhaina hānuma khuida, umkhaila zang. Face masāla. Kha ara hili trick kathāda leikhaleilaga, marakhali, kateo kateomei Chennai liva mi machungda. Chennai kathā, Bangalore lila thāda, okay. Kolkata, Delhi, Mumbai kachibing hiva kachungmeiwo. Chieina cities kateobingli interview kharā tharan, athu, ashiva internet li sangkami sāraola. Chitheikhuilaga pheisā saklala, ticket kakhuilaga vālaga yang interview vāmi atam chi, chili chances chi hakmeihar jila. Ya, khareli ithumla matheisāmane, Delhi wui namphu eina mi hiyākha khanganing chili vānganinge yang. Sāsai chieina, ara thāda interview khavāwui hili rāhaola. Interview vāra jiakha ara YouTube chi easily accessible yang. Tongkana i khi kathāda sākhuira, kathāda yangra, mostly cabin crew bingna kathāda sā. Arawui interviewer bingva mikli yangakha, amik yanglaga, okay, hiva hiva. Tarākha issue energy mazangla mol sāpaira mo awuili personality leila mo kaji yang. Aza khamathābingna mang zangpai kajila maleimane. Athumna interviewer bing yangakha hiva awuili akha leilei, chi magun akha lei, chi kaji tishurda kakhuida yang. Da, iramva pak sāda interview hi maungthula. Okay. Da ithumna sāngai, da, khanuithotbingna sāngaina phalunge, hi sāngai phalunge kaji leiakha, chiva, atang ina kahāng thāda English chi matuira, kati, teomeikha, awui thāda practice haki chi sāralaga, Delhi pa hi yang, pa hili ina thāda kapam sāngai. Okay. Atamli yang. Okay. Kha, exposure wui vang. Exposure wui vang. Laga kashap eina tangda, arui eina tangda la, naoshinaobingna, hikathāda sāra khala, hikathāda sāra khala, tangda thingrāpapam mai. So, yungsuna pa ini niva, we are always available, inina thāda hithāda sālu da, text sāya, laga ini katamnaobing chili la, follow up thāda sāya. Kathāmeili, inina practice sālu chi sālala, chikathā chi yang, chi sā, laga, ara, kachungkha china online li fill up sāserhailaga submit sākahai chili athumna interview horā china chungmeiya. China chi website bing chi, or hi airline hi pa hina kachikathā website li shichin, chikathā chila iniwuili khaleiva lei. Okay. Chibing chila mishoklaga athum aming chi register sāmi yang. Thāda sākha athumna opening khalei atamli, athumna hongrāsāra. Okay. Sāda kha Delhi li phara khuila makapamlala, hili ngaraipamlala, ara thāda sāpai, sākapai wulala. Thāda job, kathāda hāngra to, ithumwui environment hi, thāda direct institute li vāzanglaga vākasā china maningne kaji pa hi, chi pa chi thāda chi phatang sāngai. Clear sāmihaira, chikha ila chi ngahānngailakha pamsānei, kha nana cover sādalei. Laga especially na eina awungpanla ningshidalei, chikha nanina ot sākahai chi, thāda naniva mang maphaningla, khangateibing ningsangdalei chili naniwui atam, everything thāda sacrifice sālaga ungtammilaga athumlila shongfa chitheimida khalei chi appreciate sādaleiya. Chikha, thāda ithumna atam hili mi, thāda ina themhaikha imang themkhangai, chiwui attitude khalei leidalei, ya, share out masāngai, kha ithumna knowledge iwuili leidalei, till the time it's not share out, thākha nala growth maleiki kaji chi, kha naniwui example, tamkhui khangai example nei, nani ningshidalei, laga, nana atam placement wui einala chi ngahānngai china kha nana cover sādalei. Chikha, misconception leidaleira, chi pa va, institute li enroll sā, diploma course, 2 years course, 3 years course, and then the tamlaga aviation li zanglaga sādalei. Chili pheisā kapai maningne ja, laga chi kapailaga, it's not 100% placement, kha chili mi piwa chi zanghaiakha ai. Thāda ishiwui layman eina hāngsi kha, ishi naowui air hostess tamdalei. Right, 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 right. Chithāda phaning chilo. So, nawui eina thāda nana arui hāngkahaili yangkha va, not necessary institute li mazangsālala, you can face it, ya, thāda, chi pa chi. Thālāk eina khalattana brush up sāhaiakha va, thāda. So, yangdaleibing chinala hi note sādaleira da sāsangya, arui bingna ningshiya. Thāda hiwui eina thāda ngasunlāsa, ara nana thāda employment nature hi kathāda recruit sā chili share sāmihaira ja. Ara skills, awuili na, if you want to be a cabin crew, ya, thāda skill or key qualities leirānkhala kaji pa chi, thāda there are certain lei, leira ya, thāda, chiwui chili. Thāda hi pa hiva inborn maningneiva, thāda hiva tamkhuipaiser kaji anywhere ya. Mi akha thāda chiwui kathāda quality chili mazangphutlala thāda paikat eina tamkhuipai chikha ithum daily activities li katonga practice sādalei. Thāda, thāda hāngra khalei, thāda pleasing personality ithum ngahānkathei hila, thāda at points nei hila. Kha arui punctual kasā. Hiva katongali darkar kasānei. Ina hāngshonnei, ungshunnaobingli. Ot akha vāsa chikha, i ngaraisā, ngaraipamsā shok, iliva anxiety leinaiya hi, hi chikha, arama flight khamong shumro tre, ili nothalaga take off sāro tre kajiwui khangachee akha lei, chili ithumwui before time thāda vāzang phalungki kaji sāi, yang ithumwui timing katonga, pick up, nawui gari pick up time hi lei kho, airport li hi pung kayāli, terminal building li, ya, hili rāzang phalungra, nawui sign in kasā chi hili pung kayāli, kaji timing katonga vāmi da, chithāda horchok horchok eina masālaga, kateokha before time mazatkha, akhama arama khikha kukno leisākha, chi ithumna excuse hi mamipai chila. So punctual kasā hiya nganuilakha wen tampai phalungi chi pa chiva. Thāda avāvabingna yang chi pa chi tamchithei phalungra. Laga athang thāda hi education la tarākha makānamneiva. Okay. Thāda hi thāda qualification 12 pass sāhaiakha na vāpaira. Okay. Athang thāda ina English nao chi kha tamkhuihaora, matuitheihaora, athumna question khangahān chi khikhala, ina ngahānkā tākhala khikhala kaji phap tāhaiakha, okathuili accent pava ngatei ngateiser phalungda, chi pa chi khim thanni. Kha, thāda phap katāva yang i communicate sākashapwui pangshap chi lei phalungra. Hili khangateiva, minimum qualification 12 is a must. Yeah, 10 plus 2, yeah? Must ni. Okay. Mai, thākha height kathāwuiva? Height hi kathāda rākhaleilaga nawui weight eina proportion sāphalungki jine wo. Ka even arui khikhala Indigo va 5.2 eina tangda lātākhui dai. Okay. Chi ashi airline mang leire 5.2 eina tangkhui. Khangateibingva 5.3 va tangkhuisermane. Okay. Ka airline ka, kaikhaliva international airline va height matamla tiptoe eina nganingkapang hithāda stretch sāakha 212 centimeters chi kapai kine. Okay, okay. Chieina banlai ni nina, ishi marapli nawailaga. Ara hi international va hi asān masānglala, apāng sāngkhamei mi hi leiyo mo. Asā flexible sākhamei leiyo mo. Chieina ili asān sāngmeibing makapai, makapaila zangla interview li chieina khi hi kachi eina rākhaleilaga ithum asā hi stiff kasānala rāyo. Ithum stiffness einala. Chieina exercise kasānala sāngsangkapai lei jila chi thāda ithumwui vang advantage ne wo. Ishi miva akho chulāklāk hai maleithu leiya. Chiwui vang eina. Laga mayarnaola sāpai kho ishili mayarnao akhala makhalei. Chila ngahānngai lei, chi ithumwui air hostess, mai, okay, cabin crew, chili phaningaiakha va shanaobing hina, chieina ishiwui Ukhrul, thāda ishiwui Tangkhul wui eina yangakha va mayarnao hi thāda very rare, ya, chungda matheimane, chieina iva so far opportunity. Ina zingkum ren kasā kahaili akhala masamphangnakranga. Okay. Ina thāda theikahai de ithumwui batch li kathei akha, thā khani thā va theiya de lei ka, chi thāda very rare chieina hiwui hila thāda hiwui opportunity lei jila. Mai. Mayarnaowuila. Thāda athumna khongphei zat khayao hi ithumwui ot maningne da ningli mindset akha leiyo. Aili zatlaga cha dressing sheba kasā hi ot maningne da ningwo ka. Hāngsei jiakha ithum cabin crew bing hi zat khayao chiva thāda khikha makhaning thāda chiva passenger bingli compliment sāda khanine, ithumwui ot malut va khi leilaga safety wui. Ithum hi athumna hānga wo ithum hi marakhali a naohui kapam pala sāyang ithum hi job profile chi katongkha pai jila. Armai medical emergency da rākharao da ithum hi first aid train sāda. Chili armai ithum hi doctor wonluiora, nurse wonluiora. Safety chi atam chili ithum hi shipai thāda ot sāluikine chi armai, iwui passenger bing hi kakan hi iwui priority va china da. Athumwui safe kasā hi. Chieina mayarnaobingna sāsi chiva athum pa sātheimeikhararlaga chi ithumva pangshap mazangla khamong chirikri chi shoki chi emergency li va kachiva kahaiva rikla phā matāngne jila. Kachi mayarnaona sāsi chi ishiwui mibingva mi kahak, thāda pangshap khalei hi leilāka jila. Chi athumwui quality chi thāda leilaga khi masāpai khalei marik lei. Kha thāda mamachuk khavā chi nika, masāngaithu chi nikla ila phā matārar rang ina khangasonaokai akhali khararchan sāakha. Chi ithumwui ot lāse. After 12 wui chili va khi masātheima, ina call center hi maphāmane chi maningne, ot khangatei maphāmane chi maningne ka, thāda earning chi athumwui earning hi 20,000 hardly fresher li va chithāda mi lei jila. Chiva ithumwui haokaphok wui tolopwui tangkhaila makāranga jila. So, instead of earning chipa chi earn kasāli va chi, tino chi earn sālaga kapam chi, laga thāda ithumwui kathāda hāngdo personality la thāda chili stagnant sāshona kapam jila. Ka ithum hi ara exposure hi marmei da ithumla mentally thāda physically ithum hi growth va lei jila. Thākha mayarnaobing chi shimli kasā hi pamki chi shibamnai wo. Shibamnai. Athum thāda tuilum tui theiser mayar mathā chi shina hiyākha ot mangola pam chi ili shibamnai wo, city li chi tarākha sāda pamdei. Chieina thāda hipa hi hāngngaiye mayarnaobing vang. Shānganā sāle, mayarnaobingna da leibing chi especially arui ot thāda masamphangla pamda lei chi try out sāpai lei, even Tamil li reach out la sāpai lei, ani thāda information theingaimei kaya, nana kahāng chi chang khanei, ithum talent ngateingarok sāre, ithum ot akha katongna doctor, katongna engineer sāpai maningne, yang profession ngatei sāpai sāre, ka explore chi, exposure makhalei chi nika, kathā nikla ka, maybe awareness chi, chakha mavāshungthuda, thāda khilakha explore makasā ka jila phāmatāngne ka hiwui hina ishiwui, thāda Tangkhul eina hāngakha thāda rida atamli va, mai arui ithum yangkālāk yang air hostess, cabin crew yang yangkālāk hai profile akhane ka rida va, khiwuivang chi sāra kachiwui mindset kha leisai, lei ithum, lei lei da va, ka arui va, thik ishi Tangkhulnao thik leida lei ya, thāda ara career hi, profession ngatei ngateida expose sāngarokserda lei. Da arui hiwui hina nawui vang nawui experience li kathāda, thāda feel sā, aruila nawuili thāda khararnaobingwui apprehension leida leila, thāda naongarābingli hili mazatngasak khangaiwui. Chi arui mayarnaowui chili ina chi ngashun china mayarnaobing hi kachungkha thāmakva chi khiwui vang na maybe, hi athang nana hānle, hiwui sheba kasā chimang maningmana chi, that's just one dot of, kala ka nawui job wui profile na ya, jan khangatei chi mathei khavāwui vang ka, ani hiwui hili thāda apprehension lei, fu ka malei, fu khalei kachi. Thāda khare sāphok thātharlakha va kachungmeida lei. Arava ishi mi hi thāda kachungkha shanaobing hi, hiva hi try sāthuingaisera wo. Chikha thakmeida ithum hi mirin sempai jila hiva hina ya. Okthui hi ithum hi pheisāwui vang okthuida khalei, neida la hāngpai, i pheisā mazangakha ithum hi maokthuipaimana jila ra. So, ina ot teomei kasālaga at the end of the month iwui kachāng kapaili iwui pheisā, iwui account ngasai sā. Thākha city li okthuilaga i sāda okthuira. Kha ina hi ot sā tharan iwui tolop chi enough, thāda ili sufficient sālāk eina samphangda lei jila. Thākha why not? Thāda chi try kasā chili khi kasā khalei khalei yang. Kha ara hikathā hili athumna phaptākhangwui lei papamei. Ithum hotel li pisang kazat. Khareli athumna hotel li kapili kathāda shānkhui khala matheimana ko ithum pava. Airline li sākahaiwui chili for us it's nature thāda ithum shimli pingailāka yo, kha masāpai vang ithum hotel li pikazat da. Kha airline bingna ithumli pamper sālāk eina haimi, kachāwui room haimilaga yang, ringphālāk eina athang shimli masamkaphang bathtub chi i chili vāra vaikhui khalei. Shimli mazākhui kashak zā chi i chili vāzākhui khalei. Chili athumna hotel li pizat chi. Tana thumva mayarnaobingna zanglaga hotel chili akhali pingarumserla chi. Thākhang hānna lei jila athumwui phaning khavā chi kathāda chungzā va khalem theini china ina, yo, hotel li room chiyākha leilaga thākha athum kali pirakhala jila. Chik chiwui akha leilui. Plus, nathum ayarli hithāda ot sākazatbing ya. Mafuthui theimana jiko. Futhuishina jiko. Or mayangnaoli zathaora. Shefili zathaora. Laga mung pom theiluimara. Ai, khamashungla mashungsālapai ya. Kha ina ot sāzatda khalei chili, iwui ningrin akha leilaga sāzatda khaleina jila. Da iwui mirinli, okay, na hipaili ungshunglo da hāngngaisai kha ina chi masāpaila ya. Kha kashap eina tangda ila, shim, iwui shimkhur chili va leishi yo, iram kaho pamli pamngai yo. Chieina ina sāsālaga, ithum ayarli hithāda kazatbing hithāda ayarli futhuiserhaora da assume masālu wo. Ithumla shimli leishilāka. Laga akhana va, okay, ara nathumva pheisāla singaira, da shimnaola teomei kha semhaira. Nathumli khiwuivang eina tolop chiyākha mi jikhala wo. Da ithumli hānghai wo. Ara pheisā hi kali vākhui khala kaji machukpākhaila athumli. Chieina ina kahāngdala, ithumva akhashi flight take off sākahai hiva hanungluini kam hanungluini khala chi matheimana ko. Chieina ina zathaora da kahāng atam chili, ili mathālāk eina pai hi mathālāk eina hānglu da ina sāsāshonna wo. Chikha ithum hi take off eina landing hiva risky sāna wo mo. Chi atam chili mikumona engine singda khalei chi anytime shoipaina da. Or computer eina autopilot eina zatsangla chi engine chi mashoipai, maleimana chi maningla ya. Da history la tarākha leipapamhaira, crash kasā hi ya shokpamhaira. Or in the mid flight li turbulence sakshilāk eina or bomb kathā zangsāda, chiva mazangsālākranu chi. Chikathā zangsāda ngokakhaila leipapamhaira jila. So ithum hi akhashi take off sāhaiakha, you never know whether I'll come back again or not. Da, na sāsālaga hāngda. Da kachangla kachangna kha athumna chi phaptākha matākhala matheimana. Chi athishurda iwui mirin hamlaga, kazat mangla hamlaga kazatsai da. Chi athishurda ili pheisā chi pei kasāna da hāngkahai. Da, thāda hiwui, thāda hikathā hiva khaleiva teomei kathā leishonna wo. Kha ara phaptāmamānhaira. Shiwui ya. Ara athang hāngkhala chungmeidala, nana clear va sāmidalei jikha, athangwui da, pheisā kachi, athum pheisā thik samphangdalei kachi eina samphang. Of course, da ithumwui einala shākharā mi leisila jan. Jan yo, mirin nana hāngdalei ithum, mirin chikatla kha kazatlākta. Da, we never know na step out sākahai chi, laga atung khamasai, thāda masi atungli zatda khaleina jila ya, thāda sacrifice na jila. So, risk chungmeida kakhui chi, pheisāla chungmei samphang, teomeida risk la, unless ya, da chi pamna jila, source chi na jila, laga, mai, ayarli zatai da, you have a very luxurious life, thāda mina va chimang yangai da, athum chi kaza cha, athum khi ot khi sāle da, ringphāpai ne, thāda mindset chi khalei la lei da khalei thai ka, arui nana share sākahai, I'm sure clear sāmi leire da sangai, and sāda maphaningsei chi kacha wui thāda profile, hithāda ot akhali, ithum thāda stigmatize ne, thāda masāsei ne. It depends on individual. Right. Maningla ya, thāda, ot akha akha sāla nana, you know, shim kapan, from shim kapan runo, nawui lifestyle kharing runo, nawui individual depends hai wo, chieina air hostess bing chi thai chi, or cruise lines bing, or call center, for example, thāda masāngasakngai mana ya, maningla ya, individually depends hai, it depends on you ya, chieina, thāda generalize sākhuilaga sāda masāngasakngai mana, chieina, shim kapan runo, yo, na jat khangateili vāla, not because of khila kha maningmana, na hi profession vang maningmana, individual va, na khalatta, chieina, chiva phaning kasā mi lei kha va, chithāda maphaningsangngai mana, shanao, mayanao, or profession hi dala mahāngsei ya, thāda, chao tungli lei, maningla akha akha sālaga. Chi challenges are thei mamana dipin, oh, the phap tāda leira mak shi. Hiwuili chānsāda, hiwui alungli la nathum as a cabin crew, hiwui alungli la, there must be different department or different work profile leira ya, hila theomei katheingai le. Okay. Thāda ithumna hiwui system process li marāzangrang kha va. Okay. Thāda cabin crew sālaga i rārai kha ungsāmhaora, thāda phaningseira, ot katei maleiluimana da. Kha na cabin crew vāzanghai tharan na hi firstly fresher eina vāzanghaira, thāda pai maman, fly sāmamanlaga na hi senior cabin crew kāhaora. Promotion chithā shurda pheisā la increase sāmamana. Nawui workload la thāda increase sāmamanra, nawui responsibility la mimamanra. Chili nawui personality la tarākha growth chi rāmamanra. Chiwui thili cabin supervisor, thāda aruiva kathāda hāngluilaga, airline ngatei ngateida aming kaho hi ngatei ngateiwo. Okay. Thāda arui ina in-flight manager da sāya. Hikathā leilaga ina thānlaga kazatla aircraft akha chi. Okay. So ina thānlaga iwui azingli crew bing chi thāda kayākha rāra khala chiva chi leira. Kathar paila athumli training, flight li training khuikhami, first flight li ithumna training khuikhami leida, chikathā chila iwui responsibility na. Cockpit li captain bingli khararchan kasā hila iwui responsibility na. Plus, announcement kasā chi, chila iwui responsibility na. Chithāda ithumva hi promotion chithāda leimamana wo. Leimamanlaga kaikhabingna, ai iva ara mapaingailuimana, chilala option a leilui chila. Okay. Kathāda rākhaleilaga iva, no, I will be trainer. Airline hiwui trainer sāhaora. Chikha safety wui trainer sāni kha, first aid wui trainer sāni kha, grooming wui, or service wui training da chila yur ngateiteida khailui chila. Okay. Maningla ai iva base manager eina pamkei. Chikha airport li crew bingna flight vāhaora da report rāsākhavai apam chili base chiwui manager sālaga kapam. Mi, crew avāvawui performance chi athumna track sāmamanlaga kapam. Da chili airport li chila akhamang maningla. Tarākha kapam da. So, mapailuilala options hi leifui chila aviation sector hili sākapai tarākha lei chila. Okay. Kha ithumna va pailaga, i rarphok ai kha athumna khangda, ya mai tiang mi phok ai kha i khi masāla pammihaora, da phaningwui kha. Thāda chi inina tamkhuikahai, thāda pānla inila sādalei hila, it's also a part of thāda hiwui aviation sector a part akhana chila. Chi inina tamdalei, chi inina training midalei da. So airline alunglila chithāda company wui sāda kavā sāra. Mai chi makatheila zangda leira ithum, ithumna hikathei chi akhamang thāda, no, as a air hostess, cabin crew chi thāda chi alungli. Arui nana kahāng thāda mai. Sākha class haiakha, ithum mi rarsang mamai thā sāakha, yo, thākha i mapaipailuimara, so thāda chieina la, i mirin paida i air hostess, cabin crew sāpai maningmana da phaningkahai thāda, yangkha arui nana kahāng chi utilila beyond that, you have so many other opportunities, ya. Ningshiya. Hiwui eina thāda aruila naoshinao, achon na, nani awungpamla, nila classes na khuimidalei, hiwui einala thik thāda response mathālāk eina samphangdalei rest tangai. Especially arui naoshinao shokrādalei ya, athum hili ningkasangbing, aviation, hiwui line li, cabin crew li ningkasangbingli, nawui eina thāda message mikhangai. Athang ina kahāng thāda, you don't need to spend 2, 3 lakhs da institute li vāki da ya. Chiva chi i langsa laga ina hāngshappai. Maram ana hili practice sālaga la interview face sāshappai. Chiva chi ina hānga iniwui institute yorda khalei maningmana kha ithum pana kathāda experience sālaga khi sākapai meida samphang kajiva hi share sākhangaina functional bingli. Laga Hindi, English practice sākachuk shimli pamda lei ya. Athumna chi sākha naoda la athum hi khangachā sākhuilaga confidence chi thāda leimeikharei jila. Ini hi anytime available na, iniwui Instagram, iniwui Facebook li DM sāmipaira nathumwui question khalei, or airline hiva hiwui website chi kathāda, hili kathāda fill up sāra, kathāda interview wui vang, kathāda submit sāra kaji kathā chila inina mathālāk eina hāngmipai. Chieina da zangngai interest leida khaleibing, Ukhrul li pamda khaleibing. Ara, of course, lockdown hina masamphangpai phalungra, sā lockdown kupkharao da inina tamna tamkasei chilila thāda visit sāpai. Okay. Hithāi, hithāi chi pamzanglaga ngarokna, ina khararchan hāngsāngai hiva ya. Chieina nana 12 pass sālaga i khi sāhaosi khala yang, shimkhur kasakla leira, kathāhaosi khala da machukda khaleibing chi. I will say that this is the best thāda option akhana da iva, iva i hāngngai. So, pana ini available sāshonna, iniwui Instagram, khilali Facebook li thāda reach out sāmilu kajiva i hāngngai athumli. Ningshilāka, thāda aman saklāk kahai message na. Khiwuivang khala jiakha, thāda mi kahai mi ina knowledge tamkahai thā hi share dam, share masāngaila leipapama ya, thāda ithum khararchan, ini khararchan sākahaili kha nina willingly thāda sāmida khalei, laga path chitheimida khalei hi. For example, athang akhana nana mention sākahai chi thāda Delhi liva interview sāmi chungngaiya. For example, other city li khavāli chi, chiwui tricks chini kha, sā in a positive way, ya, chai kachithākha, oh, hina, tuka hili mi teomeikha, you have opportunity chi hai sāmeida lei ya. Sāda hāngmi chi ningshilāka, aman saklāk kahai message na. Laga, naniwui ID, Insta ID na FB ID la share sāngai so that they can reach out. Sure. Iwui chi Temi Shimray da zatra, zatralaga, ungpan lawui va Pangsinli la sāpai, ungpan la Ramanda la zatlei. Ningshire. Imphal laga iwui vang atam tāhailung thing, thāda interesting sāna jilaga, ara hāng chi, as I want to go back to my teenage. Ila as air hostess vang sāsāshi vada, inspire sāda lei, arui ya. Ya, ithum atam thāda chaka, thāda share, thāda ithumli hāngmihaila makhalei ya, ka, arui hon khani so mi ya, thāda privilege na da hāngngai nathumna, nathum experience and share sāmilaga hāngmi maronda khalei chi ya. Ningshika ara ishi rapid fire lei, so that thāda nali theipai pai. Kachi mata chao ranglaga nana thāda achu nawui thāda experience zatkahaiwui hili, the situation bing sākha share sāsangngai thāda difficult sālāk kahai work or difficult sālāk kahai passenger li khur thāda nana samphang thikla samphangda leira kachili one of the most nawui vang thāda crucial sālāk kahai face sākahai akha, ka, nana kathāda overcome sākhala kachi akha share sāsangngai. Okay. Situation makashok maningmana, tarākha shokpapamei. Hi thāda kathik sārla shokpapamei. But of course, thāda chiva chi handle sāshap thāda ya. Kha it was in, I think, 2015 or 2014. I malayar da chi. Sāngda thuiya, i teokha. Thāda i flight manager makarang khanei chi tam chi. Arui West Bengal li cyclone ungsāya wo. Cyclone ungsāda ishi hi thorthang early morning flight hi Kolkata li ungsāmki kachi. Kolkata ungsāmki kachi ara West Bengal wui cyclone va china. Marna da yang ithumwui aircraft chi literally thāda hithāda khalong chini, pamsā chini. Even turbulence li mang chi pul ne. So i chi, ina khi phaningmar chi atamli, okay, pikhuika da phaninga wo. Okay. Chi atamli ishi pamsā thulei ya. Kathāda chiva iwui mang khamong tāya wo. Kha ara chithāda zat mama Nagaland na masāpaithu. Thāda atungli khanuklaga pamhao. Chieina ara yungsona khapa chi, passenger akha sā kazi thāda theida hi. But ara ithumwui risky sāda la passenger bing hi priority athum sāhaomo. Chieina kathei theiva china va sāmiki jin da chieina hi vālaga hankung vāki panglai ning phitlaga tāvali aphei khanini hi. Kathāda hānglu to. Arukuili sāzi va sāzi kahaina wo kha ta kazang ta khangphit vali aphei jida. Ta sākhuilaga. Chieina ara ishi crew akha chi function masāthura. Alungli pamda khalei captain bing hila weather vāna kachiva pāra khalei chi ara khararchan masāpaithura. Malung vāngarok haira. Chieina ara thākha ishi hi Bhubaneswar li divert sāhaosa da divert sāhaoda. Divert sā hi ara Bhubaneswar hila West Bengal wui thāda range masibing chi ungserda khalei da. Even Delhi lila ungser ji. Kha ithumva chi chili land sākahai ara khamong mashokpai ji. Aircraft chi. Thāda ngalei zinglila pura khalonglaga yang. Ai hiva koina step ladder phankharana phankharā, hiva koina katei ot phankharana phankharā ji. Aircraft li rāngatākkhui. Khamong mashokpai jiakha ara passenger bing khamong shomilu, shokhaora da yang. Ara athumla ngacheehao. Kha ithum khamong chi shoakha thingkānhaora jiva. Khamong mashokpaida lei katongla rāngatākpamhaida. Aircraft li water level hi zero. Ara mangkhavai kashak kazā kukkup haira, washroom hi ara overflow thāda sāhaira. Ara washroom li, aircraft washroom hiva land kasā atamli pipe eina rāngakhon shok jida, kaja atamli khila rāpaira. Pura mibing chi kachot chi yang thāda hāngpai makhalei. Chili ara awo akha, a hi diabetic patient thāi wo. Chotnaida a hi kathir kahaina. Kathirlaga a hi ara mi zākhavai la malei. Ara ishi crew bing hi ithumwui bag kathā chi phutlaga phākachup jina. Chocolate khani zangsā. Okay. The diabetic patient hi ara ithum hi chocolate mamishaipaira khalei kaji hi ngacheehaomo. Kha a hi chathai naida ithumna khi mamishaiakha a hi vānvāhaoki jihaomo. Chithāda akha pā china iwui flask li taruk teo zangli chi mimanghaosa thāda ithumva personal wui thāda phungzatma. Kha zangkon chi kathā chikle wo khikhala maphungzat kashak kazā chi ya. Chieina chi mishailaga tarnao chi mimang. Pung 3 khamong chi masholo pura hithākha kharong chili tākapamna wo ithum chi. The situation chiwui handle sākashi ringkashi chi. Athang atungli paileilaga va, thāda sākapamlui chila, chingli tālui chi ringshimei kharlui kahai. As nganamkashi, nganamkashi, ringkashi. Ngathumda chap yang. Chili iwui ngasotnao Tangkhulnao akha paingarumda. Ana siti pamkha seihā sāzatda wo, ala yangsārarmei. Ala ngathumlaga seihā sāzatda wo. Ina ali, ai, da kathā hai kli, kachinaira da. Kha leishilāk atam chi yang, da ara memories mang ngai chi. Ara ningkada leishilāk chi atamli va blank na. As, thāda my situation pā chi difficult sānai. Kashak kazā kupkahaiwui akha or ayarli ithumli thāda threaten kasā thāda sāda khalei chiwui kachot akha yang. Chi mamalairarlākmana. Arui nana hāngkahai china athang pi kayākha samphangra, masamphangra chi justify sāda lei ya, nawui chingno pura mirin chikatlaga yangna arui experience share sāda khalei chi china, ya aruibingli hānghaida deserve sākha masākhala kaji chi ya, I deserve sāphunga kaji lei ya, ya kha mai on the other side facilities, perks khamathā samphangda lei, hotel khamathāli ngasāmda lei, kashak kazāla chila other side na kha, on the other hand, chiyākha risk involved sāi kaji mirin pura chikatlaga china deserve sāphunga thāda songailāka kajila sāngaida lei, respect mida lei, nathum profession chili ya, katongana sākharar maningmana, thāda khengli pailāk chila thāi, kha sākahai atamli kayākha sakla kaji chi ya. Appreciate sāda lei. Ringphai, interesting sānai, thāda ana ling so pam chila, imagine sālaga flight lila katongla thākha, laga i cabin crew akha thāda feel sāngasakda khaleina. Ringphai, okay, ara, thāda nganākhuida khaleibing chila, thāda kannā pailāk kahai information tik mida lei ten mina, china, implement sāsa, laga reach out la sāsa da information na mihaira idea, chila da reach out sāsa, aruibingna, laga nganākhui kahai chi, I'm sure nathumli inspire kasāla zangleira, tamkhuipai, misconception khalei chila clear sāda leira zanga. Phalāk haira, ara ishi rapid fire ya, question ye. Nali theimeikhavai ko. Ngahānra khala question ye. China, thākha, firstly, there are lots of best thing about being a flight attendant, yeah, about being a cabin crew. Nawui vang the best of the best akha hānglu je, khira, nawui profession wui hina. I countries tarākha theikhui kahai chi. Okay. China best na iva. Kahaonai ila, thank I nai, I want to travel. Okay, kakhaneli, na shimwui eina kashok tharan, khi masingkha mashok thāda. One thing that nana shimli mahailāk kaji, na kazat zatli shim zat. Phone. Chi, I think, katonga marao e. Arui na. Iva ara wallet la masinglu de, phone li namsang ai, zat kahai lei chi. Okay. Laga nawui best stress buster. Laa pao try laga sākapam iwui khangachāna chi. Laga laa khong sāngai kha iwui dance sāpam shonra. No, dance theiya. Social media, even real life na, nali theira. Chi, awui chi talent theikha na i ka so stress ya lei ri, chi theiki ni chi. Okay. Not sāla chi. Okay, chieina yaruili theingasakna nawui akha. Anything about you want the character, ya? Hada, nawui eina mina makathei kha nana theingasakngai nawui akha. Okay. Thāda hāngrakhala yang. Thāda ili DM sākharawui eina hānga kha, i lingso, okay, khombingwui, iwui nature thei, chungchān theikahai ni yang. Thumna thāda DM sākharabing hānga. Tubo, ayarli zatdao tolop zāhaoki kaji da, attitude hi marna hi kaji hānga o, kha i chi thāda. Ngasophāna i. Okay. Ngasophā ben hānga. Okay. Ibo thāda, anywhere thāda plan sāthei. Chipa chi adjustable. Ayarla lui vāvālaga kung. Oh, oh, aja plan. Kung ma, aja kung ma, KBP Paris li ya. Zatsai, aja kung ma, lui vālaga kung. Okay, chi phap tāla, misunderstand sākahai lei kaji, thāklāk eina clear sā, so phālāk kahai friend sālāk kahai, la no a khanei chi chi, approachable sālāk kahai ya. Okay. No favorite movie. It can be any movie. Okay. Movie hila pāksā tāla mayang chi iva interest leilāk machin ni o. Kha ina thina nai kaja movie akha lei. Miracle in Cell No. 7 da. Ina chili chapta hai ji. South Korean. Korean version la, Turkish version la, khanini, okay, yang ijina. Kachap ngarai jaina chap si. I think that's the best movie. Iva movie pāksā mayang ni. Chili akha hāngsāngai, movie mayang ni ji. Disappoint sā ko. Oh. Ai, ji film production house sā ko. Ai, ara, ara, ara. Ni shi wa kup kyang ko ye. Okay, ni shi. Aka nawui, thāda all time favorite song. Tangkhulwui eina hāngla. Tangkhulwui eina hāngsa jikha, oh. Nganāngai sera, amei Thangmeisowui, amei Shimreingamwui. Of course, Yung Yung is there. Okay. Thāda ya. As iva nganāngai sera. Area mi la lei tu lei. So, yeah. Okay. Iva Tangkhul artist really follow sānai. Just say follow sāngarok sai. Okay. Aka nawui worst date. Vākahai eina worst akha face sākahai lei kha share sāmilu. Iva date la masākhangai. Masi zang ne ji ba. So na khana samphangsa da hāng chini wa Delhi li. Eh, da hānghailaga arui hi kathāda nganākhui khala yo apam khang je. Ara mathā example sāda, Hungpung vak hi samphangsa jikha ipāna shāngwui da, ara Hungpung vak, oh, chi da kaila. Venue ngi je kha? Ana chivak Longpong tangrai, ina hivak Longpong tangrai. Laga iva, laga kathāda hāngkhala laga, apam chi ana khang chi horza, horza kina dukan la lei jila. Chikha brand direction chi khami da, je. Chieina, of course, it's here. I'm here, I'm here. Matheila, akha na va. Ana jikha, apāng khayap theila, chi luikahai ni, wui di ni, chi, okay, thangrok, chi thangrok laga. Na kali kachang kali kali zat lei lei je na ra, share sāmingarok je na, ngatei hāng eina sā je lei je na. Athākha nala nawui zatdao, ila iwui zatdao kha, ila imang eina zatdao, mang eina zatdao. What the? Thāda. Mood spoil sāya. Ngai na kha zatdao ya, spoil sāwui, okay, zatdao je. Like, athā boyfriend lei kaji mang hān lei ke. Kha, nawui ideal man, thāda qualities thik, thāda. Lei ya ithum ningkachāng mayarnao, quality, okay, hi iwui mayarnao pāli sāngai chili. Quality akha zangphungki chi, nawui, okay, mayarva chili. Okay. Tolop tarākha sāla maningchāngnei, pheisā tarākha singla maningchāngnei. Mayar khamathā hi plus point nei, okay. Okay. Chiva chi mi dong ningchāng hi, lei yang chi plus point nei, okay. Mi mathāla khamathā. Kha ina ningchāngva hi khikhala laga. The man of word. Ina chi hāngshon nei wo. Ana action nei na kuso lo sāmipa chi. Okay. Ai, tai. No, yaron na biyang da lei chi. No, tsāla chi. Kashāng, kathem, khamathā maningchāng ko. You should be a man of your word, ya? Yes. Okay, then our last question. 10 years down the line, na kathāda thei, na khala to. Okay. Phuthei sāsi nao lei sāra wo. Phuthei sāsi phuthei sāra. Hivak phung, hivak shimānla zatsā di kha, arui iwui kha phuthei. No, of course. Ina, i thāda drastic khangachei chila tarākha maningchāngne, iwui ina machuk khavāli, ina themkhui kahaibing chi share sāmamānlaga chi, chi atam rāshungdala ina share kasā hi mang sāngailākla thāda sāsāngaiye. Plus, thāda entrepreneur hi i kahaolāka wo. Thāda chieina, aruihon na teomeida thāda kasā sāda lei. Chieina chiwui master sālaga pamsāngai, thāda. Okay. I imagine myself, thāda chi. Ningshilāk haire, interesting sālei, kupsang haire, kupsangla matheithura, nawui wish, nawui dream leida khalei chila success kasāng sāranu, zatvāki chila more success eina face sāranu chi hāngngailei, chi. Yeah. Meiphung vāki eina da, pa naire nganākhui chi. Laga ara khanaowa sāda, khanaowa chunghaire ya. Khanaowa sāda Meiphung Productions li, ishili nawui suggestion, feedback hāngngai tu. I khipākha maningne, feedback miki da yangkha, ina hāngngai pava. Iva Tangkhulnaoli support sālāke. Iwui support sā chi arui khikha matheisālapai, kha thāda iwui thāda kathā mi akhani leikha, china mangla thāda support kasā matter sāye kaji yang, thāda ngasakngailaga, nashiwui movie hi ina thāda haokaphok eina follow sārāshumei wo. Laga khareli, ngareorā kahaibing kachām movie eina tangdala yangngai. Chi atamli acting sātheilāk eina sālaga alungli meimit kahai thāda silent sālāk eina rāpamhaowe. Laga khaleilaga nashinei thāda take over sālaga. Aruiva khangachei chi tarākha theihaira wo. Khareli ithumna, as actor chi sāngaiye, chikha langkasobingna sānei, langkhaobingna kasānei, thāda athangwui thāda, kathāda hāngdo ithum cabin crew bingli thāda, assumption thāda khalei thāda, hiwui field hili lei pava mi. Kha nashina chi mathālāk eina, strong sālāk eina stand sāda khalei theilaga ringphānai. Actor sāda khaleibing ranu, nashi ot sāngarumda khaleibing ranu, katonga ngarumlaga consistent thāda yang tamvāmamānlaga, practice mathālāk eina thāda sāvāmamānlaga. Mang sālākla thāda sāvālu kaji hi iva hi hāngngaina naoda khaleilaga. Oh my God, Meiphung Production da hāngki kaji chi, I can't wait for that. Yeah. Ringphānai, ningshinai. Khamathā mang hāngngaida, ya, wai shi. Kha, it means a lot to us. Ya, thāda ithumli thāda encourage sāmi, motivate sāmi chi ithumli zatngasaka. Chieina, Meiphung Production is not just ithumna hili, akhanina ot sāda leine, but katonga Tangkhulwui vangna, ishi ya. Chieina, right, every individual will support sāi hi count sāi ya, nana thāda, i khikha maningne, no, nala, ya, important, everyone is important, ya, nathumna, thāda follow sāmi yangmiye kaji chi ishiva means a lot, ya, ningshi, naira ko, Temi. Ashi zimshoda nala pisho, ningshilāk haire da hāngngailei. Yaruibingli, ina ringphālāk eina nganākhui kahai thāda nathumna nganākhuihaire da shitsanga, ringphānaire, aja ana share sākahai Temi Shimray, Facebook li sāda, Insta lila sāda zatlei. And follow la sāmilu, any information hiwui related li ngahānngaikha contact sāmilu. She is very approachable, friendly sālāke. And ana misconception khaleila clear sāmiye. Phap tākhui leire da shitsanga, ningshilāk haire yaruibing. Arui ishi YouTube channel subscribe masāleida khaleibing sāmiluilu da hāngngaiye, share la sāse, ishiwui aja hina episode khamatiane, mangāwui episode kathum chila mayangrang chi leikha yangmilu, ningshilāk haire, chieina katongali stay safe, stay blessed. Laga, makupchaoranglaga, makupchaoranglaga, there's surprise akha leidalei. Happy birthday once again. Aya, ningshi. Kila da happy birthday. Yaruili hāngngaiya, our birthday hi on 16th June ne. Chieina Wednesday li birthday ne. So happy belated sālaga ishina. Thank you so much. Tena mang sāla. Oh my God, this is so sweet. Ishiwena ringphā. Iva amukap khuinge, aram kap khuise. Ishi cake hi Gil's Dream Bake. Awui ana sākhamina. Oh, thank you. Okay, okay. Chieina, na nganākhailo, viewers bingli, mangākhailo, hi wena. Nganākhailaga. Okay. Amu namkhuimi, le numi nao. Okay. Nganākhai. Yeah. Ina mishaike. Ishi birthday girl. Then the first mishaike. No, no, birthday girl the first mishaike. Okay. Kya singa bhaiya? Okay. Agar ko? Misha ko. Oh, ningshire Temi, chieina ishiva kaina, nothing to give. Kha hi as a memento, nali hi mingailei. Oh my God. Ningshi chungnang la, nase. Yeah. Na thāda hi khengai ni shli phaning ungji lo, na of course. Thank you so much. Oh, thank you. Chieina so da thāda for memories, nawui signature akha hili.